သုင်ၸဝ်ႈ ၶၢမ်ႇမႆးရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႆႉ တႄႇတၢင်ႇၵႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ 2022 ပီ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 29 ဝၼ်း ဝၼ်းငူးလူင်ၵၼ်ၼႃႇ သႃႇၶဝ်ႈၼႃႈၸိူင်ႉမိူင်းတၢင်း ထုင်ႉတႆးၼႆႉ တၼ်းၼႆႉထွမ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ သႃႇၶၢမ်ႇမႆးၶဝ်ႈ ဝၢမ်းလႆႈၵၼ်ၼႃႇ ၵဝ်ႈသိုၵ်းၵေႃႈမိူင်းၼႃႈ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈ တၢင်းသၢၵ်ႈၶၢမ်ႇမႆးဢဝ်သီ တႄႇတၢင်းသၢၵ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢမ်ႇမႆးၶဝ်ႈ သႃႇဝၢမ်းလႆႈၵၼ်ၼႃႇလႄႈၼႃႇ ၶဝ်ႈ ICJ လႄႈ ICC ၶဝ် ဢၢင်ႈသဵင်ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမိူင်း သဵင်ၸိူင်ႉမၢၼ်ႈ ၶႃႈထွမ်ႇဢီႈသီႈ ၽွင်းမိူင်းမၢၼ်ႈၵူႈလႃႈဝႃႈ။ ၶၢမ်ႇမႆးယႃႇလႆႈ မၢႆၽၢင်တူဝ်တင်း မၢႆသလၢင်းၵၢင်းၶိုၼ်း ဢပူဝ်ႇပဝ်ႇၶႃႈၼၼ်ႉ သွင်ႁူင်း ထႅမ်ထႅင်ႈမႂ်ႇ ၶဝ်ႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ၵဝ်ႇ တူဝ်ႇရႃႇ လုင်းၶျူၺ်ႇမၢၼ်ႇ ဢွၼ်ႁူဝ် ဢၢင်ႈပႃႇတီႇ UBP ဢၶႂၢင်ႉၽႅၵ်ႉသိင်ႇႁဝ်းၵႂႃႇလႄႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပၢႆးမိူင်းမၢၼ်ႈတင်း တၢင်းၵပ်းတႃႇ သႃႇၶေႃႇမၼ်းၸဝ်ႈ ပုင်ႇဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁႃႈၶေႃႈ သႃႇႁဵတ်းတၢင်းတုမ်ႉဢဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵၢင်ႇတဵၵ်းႁဝ်းလႄႈ ၵပ်းၵမ်းသီႇ ႁဵတ်းသူႁဵတ်းလႃႇ ပႃးထုၵ်ႇသၢပ်ႇႁၢႆႉႁူဝ်တႄႉ တၵႂႃႇတႄႇႁူဝ်ပႄႉသီႇ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇလႃႇဝႃႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 24 ဝၼ်းၼႆႉ သႃႇမိူင်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ၵိူတ်ႇဝႆႉလႃႇ ပၢႆးမိူင်းမၢၼ်ႈ ပွႆးပၢင်ၵုမ် တင်းၵူၼ်းၼမ် ၽူႈလူင်ပၢႆးၼွင်ႉမိူင်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၶဝ် ၶၼင်ႁဵတ်းယဝ်ႉ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇလႃႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇတပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၶဝ်တင်း ၶေႃႇမၼ်းၸဝ်ႈ ပုင်ႇဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁႃႈဢၼ် ဝႆးဝႆးတင်း ၵူမ်ႈၵူမ်ႈလူမ်ႈလူမ်ႈ တေလႆႈႁဵတ်းတၢင်းတုမ်ႉဢဝ် တႃႇပဵၼ်သီ လွင်ႈတၢင်း တၢင်းသိုပ်ႇပျႃး ပၢႆးမိူင်းမၢၼ်ႈ ႁပ်ႉပေႃးႁဵတ်းပႄႉ ဢယႃႇၽူတ်ႉတႃႉ သႃႇမၢင်ၶေႃႈတႅပ်းတတ်း ဢၼ်ၼႆႉ ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇတင်း ၶဝ်ႈသႃႇသျႃးတွင်းၵေႃႈ ထိုင်ဢူႈၵေႃႈသေ မၼ်းတႃႇဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈမႃးငႃးႁဵတ်းပွႆးပၢင်ၵုမ်ၼႆႉ ၽူႈလူင်ပၢႆးၼွင်ႉမိူင်းလီလႃႇ တမႃးလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၼႆႉ ယႃႇၽၼွမ်းပဵၼ်တႄႉႁဵတ်းတႃႇ ပွႆးပၢင်ၵုမ် ၸႄႈႁူးဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇၼႆႉ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇလႄႈ သႃႇၶေႃႇတႃႇလႆႈသဝ်းသႂၢင်းၶေႃႈၵေႃႈ တၢင်ႇၵၼ်မႃးသေဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇမိူင်းမၢၼ်ႈလႃႇ ယႃႇပွႆးပၢင်ၵုမ်မႃးငႃးၼႆႉ သႃႇၽူႈလူင်ပၢႆးၼွင်ႉမိူင်း မိူင်းမၢၼ်ႈ မႃးၽႂ်မွၵ်ႇသေ ၼင်ႇပၢႆးသိူင်ႇသိူင်ႇ သႃႇၵူၼ်းတၢင်တူဝ်မႃးပဵၼ်ၼႆႉ ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင်ဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇလႃႇ ဢၼ်ၽႂ်မွၵ်ႇမႃးလႃႇ ႁဝ်းမူႇၽူင်းၶဝ် သိုင်ႈသိုင်ႈၶေႃႈ သႃႇသႅၼ်တၢင်းပၢႆးတၢင်တူဝ်ႁဵတ်း ဝႄႈသီ လင်တၢင်းႁဵတ်းၵၢင်ႇပဵၼ်သီ မႃးႁပ်ႉမိုဝ်းပႄႉတၢင် မိူင်းမၢၼ်ႈမႃးပႃးၶဝ်တႃႇ သႃႇၶေႃႇမၼ်းၸဝ်ႈ ပွႆးပၢင်ၵုမ်တႄႉၵေႃႈ သႃႇႁဵတ်းၸွမ်းမႃးယင်းသီ ပိူၼ်ႈပႃးဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ၵဝ်ႇ တူဝ်ႇရႃႇ လုင်းၶျူၺ်ႇမၢၼ်ႇ ဢွၼ်ႁူဝ်တႄႇတင်ႈဝႆႉ ဢၢင်ႈပီႈထွင်ႇသူႇၵွင်းၸူးသွင်ပႃႇတီႇ UBP ဢၶႂၢင်ႉၽႅၵ်ႉႁဝ်းၵႂႃႇသေ ၵေႃႇမသျိၼ်ႇပွႆးလိူၵ်ႈဢဝ် သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၼႃႇ မၢႆဝၼ်း 27 ဝၼ်း လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ တင်းထုၵ်ႇပိၼ်ႇမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈပႃႇတီႇႁဵတ်းၽိူဝ်ႇ ဢၵျူဝ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် 2019 ပီ လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ မိူဝ်ႈ 25 ဝၼ်းၼႆႉ မၢႆၽၢင်ပႃႇတီႇႁဝ်း ဢၶႂၢင်ႉမႃးပဵၼ်သီ 2022 ပီ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 11 ဝၼ်းၼႆႉ သႃႇပိူၼ်ႈၼႆႉ ၽႅၵ်ႉပႃႇတီႇ တင်ႈပျႃးမႃးသီ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵေႃႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၼႃႇ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 25 ဝၼ်းၼႆႉ ၼင်ႇၶေႃႈတႅပ်းတတ်းပၢင်ၵုမ် ဢၢင်ႈပႃႇတီႇႁဵတ်းၽိူဝ်ႇ ဢၵျူဝ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၸဵမ်မိူဝ်ႈတင်ႈမၢႆၽၢင်ဝႆႉ ၽႄႈၽႅၵ်ႉသီ ဢၢင်ႈပႃႇတီႇ သိင်ႇၽႅၵ်ႉၵေႃႈသီ ႁူဝ်ပဝ်ႈၵေႃႇမသျိၼ်ႇသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇ မၢႆမိုဝ်း လုင်းတဵင်းသူဝ်း တင်းထုၵ်ႇပိၼ်ႇမႃး ၼႆႁၼ်ဢူႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ တူဝ်ႇရႃႇ လုင်းၶျူၺ်ႇမၢၼ်ႇၼႃႇ ပႃႈပၢႆးမိူင်း ပၵေႃႇၸဝ်ႈၶပ်ႉပႃႈၶဝ် သိုပ်ႇမႃးယင်းၼႃႇ ဢၢင်ႈပႃႇတီႇၼႆႉ ၽႅၵ်ႉသိင်ႇၵႂႃႇပဵၼ်သီ လဝ်ႈမွၵ်ႇဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ယဝ်ႉမႃး ပႃးပွႆးလိူၵ်ႈဢဝ် 2020 ပီၼႆႉ ၽူႈတၢင်တူဝ်ဢၢင်ႈသဵင်ၼမ်ၶဝ် သီၽဵင်ႇမႃး ၶၼႃႇပႃႇတီႇသၢမ်ဢၼ် ပႃးၶဝ်ဝႆႉမိူဝ်ႈၵေႃႈ ပႃႇတီႇၶဝ်လိူၵ်ႈဢဝ်တင်းလၢႆ ၼႆသုမ်းမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵူၼ်းဢၢင်ႈၵမ်မၢႆၽၢင်တူဝ်တင်း သလၢင်းၵၢင်းၶိုၼ်ႈ ဢၢင်ႈပူဝ်ႇပဝ်ႈၶဝ်တႄႉ ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ ဝႆႉသုတ်းဝၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းပေႃးမႃးသူင်ႇဢၢပ်ႈႁဝ်းၵၼ် ဢၢင်ႈႁဝ်းသတိဝႆႉသီ ၵႃႈလင်သွင်ႁူင်း သိုပ်ႇထႅင်ႈႁဝ်းဝႆႉလႃႇသီ ထႃႇၼႃႉပၢႆးၸႅမ်ႈၵူၼ်းၶဝ်ႈဢဝ် လႃႇဝႃႇၵႃႉ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶဝ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ မၢႆၽၢင်တူဝ်ဢၢင်ႈပူဝ်ႇ ဢၢင်ႈၵမ်ဝႆႉၵၼ်ၶဝ်တႄႉ မၢႆသလၢင်းၵူၼ်း သလၢင်းၵၢင်းၶိုၼ်ႈ ဢၢင်ႈပူဝ်ႇ ဢၢင်ႈၵမ်ဝႆႉၵၼ်ၶဝ်တႄႉ တႆႇထူပ်းၼႄႇတင်း ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ ဝႆႉသုတ်းဝၼ်းယဝ်ႉ တီႈလုမ်းပၢႆးၸႅမ်ႈၵူၼ်းၶဝ်ႈဢဝ် လႃႇဝႃႇၵႃႉၶဝ် ႁဝ်းပေႃးမႃးသူင်ႇဢၢပ်ႈ ဢၢင်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵူၼ်းဢၢင်ႈမႃးမႃးသူင်ႇဢၢပ်ႈပွၵ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ၽၢင်ၵႃႈလင်သုတ်းသုတ်း ဢၢင်ႈထုၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉသႃႇ တေမွၵ်ႇမၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ၽၢင်တူဝ်ဢၢင်ႈၵိူတ်ႇတၢင်းတီႈၶဝ်တေႉၼၼ်ႉ တေပၵ်းယႃႇလႆႈၵႂႃႇသီ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶႃႈယဝ်ႉသႃႇ။ လွင်ႈၶၢပ်ႈသွင်ႁူင်း ဢၢင်ႈလႆႈထႅမ်ထႅင်ႈၶဝ်ၼႆႉလႄႈ လိၵ်ႈၽၢင်ႈၸၼ်ႉပိၺ်ႇၺႃႇ လိၵ်ႈၽၢင်ႈၸၼ်ႉၸွမ် သလၢင်းၵိုၼ်းပၢၼ်ၶႃႈ လွင်ႈၼႃႈၶွင်ၶႃႈ တၢင်းယၢင်းၸဝ်ႈၶွၵ်ႈတႃဝၢင်းႁိူၼ်းၶႃႈ ထႄႇလီႇၾူင်း လွင်ႈပၢႆးၵႆသိုပ်ႇၶႃႈ သိုပ်ႇဢူႈၵၼ်ၼႆႉတင်း သွင်ႁူင်းထႅင်ႈသီ ဢၢင်ႈလႆႈမၵ်းမၼ်ႈဝႆႉသီ ၶေႃႈထုၵ်ႇပဵၼ်လႃႇဝႃႇၵႃႇၶႃႈ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼႂ်းသူႇမိုဝ်းၸင်ႇလႄႈ ၵူၼ်းလုၵ်ႉသိုင်ၸိုင်ႈ ၵူၼ်းသႂ်ႇသိုင်ၸိုင်ႈၼင်ႇ ၵူၼ်းလႆႈဢၶႂၢင်ႉႁဵတ်းလုၵ်ႉသိုင်ၸိုင်ႈၶႃႈ ႁဵတ်းမႆႉသလၢင်းယဝ်ႉ ၽၢင်မၵ်းမၼ်ႈၶႃႈ ထုၵ်ႇႁဝ်းဝႆႉယဝ်ႉၼႆႉတင်း ႁူဝ်ဢၼ်ၵူၼ်း 52 လၢၼ်ႉပၢႆ တိုဝ်ႉၼႂ်းဢီးတေႇတႃႇပဵတ်ႉ မႆႉသႂ်ႇသွင်ႇယဝ်ႉတႃႇသီ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လုမ်းတြႃးၵူႈသဵင်ႈသဵင်ႈ ICJ တင်း လုမ်းတၢင်တြႃးသိုၵ်းၵူႈသဵင်ႈသဵင်ႈၶဝ် ဢၢင်ႈသဵင်ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမိူင်းသဵင်ႈသဵင်ႈမၢၼ်ႈ ၶႃႈထွမ်ႇဢီႈဝႃႈသီလႄႈ ပၢႆးၵၢပ်ႈၵၢႆႇၵူႈလႃႈ ၽွင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ လုင်းၸေႃႇမူဝ်းထူၼ်းၼႃႇ ယွၼ်းမွၵ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ လိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 27 ဝၼ်းႁဵတ်း ပၢင်လူင်ၵူႈပၢႆးပၢႆး ၵူႈလႃႈသမ်ႇၵႃႇၼႆႉ ပွၵ်ႈ 20 လႄႈ 21 ထိုင် ပႃးပၢင်ၵုမ်ၼႃႇသုင်ၼႃႇသေ ၸဝ်ႈၶဝ် ယွၼ်းမွၵ်ႇမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ သၼိတ်ႉပၢႆးတြႃးၵူႈသဵင်ႈသဵင်ႈၼႃႇ ပတိပၵ်ႉၶပဵၼ်သီႇဢူႈ သဵင်ႈသဵင်ႈၼိုင်ႈ သဵင်ႈသဵင်ႈယင်း ဢၢင်ႈသုမ်းႁႂ်ႈတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ႁႂ်ႈႁၢင်ႈႁႃပေႃးဢွၼ်လႄႈ ငဝ်ႈလၢႆးထၢၼ်ႇၼႃႇ ယင်းၽေးဢၼ်ႇတရႄႇတင်း ၼင်ႇထၢၼ်ႇ ႁၢင်ႈပေႃးပဵၼ်မႃးလႄႈ ဢၢင်ႈၼႆႉယုမ်ႇ ၶၼိူဝ်ပၵ်းပိူင်ပၢႆးၵၢပ်ႈၵၢႆႇၵူႈသဵင်ႈသဵင်ႈ ဢၢင်ႈၶႃႈၸဝ်ႈ ႁႃၶဝ်မႃးပႄႉသီႇ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ လုင်းၸေႃႇမူဝ်းထူၼ်းၼႃႇ ဢၢင်ႈတပ်ႉသိုၵ်းပူၼ်ႉပႅၼ် ၶၼိူဝ်ၶိူဝ်းၵူၼ်း ဢမူႉၽေးၸဝ်ႈၽေးၶုၼ်တင်း ဢမူႉႁဵၼ်းၼႆႉ တၢင်ႇဢၼ်တေႉၼႃႇ ဢၢင်ႈယွမ်းမႃးမႅင်းသီႇ ႁိမ်းႁွမ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ ဢၢင်ႈၽိတ်းပူၼ်ႉသိုပ်ႇတေ ယင်းသီႇ ဝႃႈဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃးလုမ်းတြႃး ICJ ၼႃႇ ဢယေးရူဝ်ႇႁႅၼ်ႇၸႃႇ တင်းၵပ်းသိုပ်ႇသီႇ သဵင်ႈသဵင်ႈၵမ်ႇပီႇယႃႇ သွႆးတြႃးဝႆႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ သဵင်ႈသဵင်ႈမၢၼ်ႈ ဢွင်ႈၶေႃႈသၢၼ်ၶတ်း ၵၢၼ်ပႃႇသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇ ၵႃႈၼႆႉထွမ်ႇမႃးလူးသီႇ မိူဝ်းၼႃႈ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ သဵင်ႈသဵင်ႈမၢၼ်ႈၼႃႇ ၼၢင်းမတ်ႉတႅမ်ႇရူမ်ႇမႃႉ ဢၢင်ႈဢႃႇၼႃႇ ဢၶႂၢင်ႉတၢင်းလဝ်ႇတြႃး ICC တုင်းမိုဝ်းဝႃႈသီႇလႄႈ ဢၢင်ႈလုမ်းတၢင်း ဢၵျွင်းထိုင်ယဝ်ႉပဵၼ်ဝႃႈသီႇၵေႃႉ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈၽူၼ်ၼမ်သေ မိူဝ်ႈၶဝ်ပၵ်းၶဝ်ႈၼႆႉ တိုၼ်းၶဝ်ဢၼ်လူႉတၢင်းတၢင်းၵပ်းသေ ယႃႇထုင်ႉၼၢဝ်လွင်ႈဢူႈ ၸဝ်ႈႁႆႈလႃႈပုၵ်ႇၶဝ်ႈ ပီႈၸၢႆးၸေႃႇထႄႉဢွင်ႇတင်း သႃႇဢၼ်ထၢမ်ဝႆႉလႄႈ သိုပ်ႇတႃႇလႆႈထွမ်ႇၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပီၼႆႉလႃႈ ၽူၼ်ၼမ်လႄႈၼေႃႈ ၽူၼ်ၼမ်ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းၶဝ်လႄႈ သျေႇၼႄႇၼင်ႇၼိုင်ႈယင်းၶႃႈ။ တိုၼ်းၶဝ်လႃႈ ဢၼ်လူမ်ႉမၼ်းၼေႃႈ လူမ်ႉယင်းၼႃႇ လူမ်ႉမေႃႈ လူမ်ႉယင်းမၼ်း ၽူၼ်ၼမ် ၽူၼ်ၼမ်ၼႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ တိုၼ်းၶဝ်လႃႈ ဢၼ်လီလႃႈ လူမ်ႉမေႃႈ တိုၼ်းၶဝ် ဢၼ်ဝေႃႈလီ ဢၼ်တမ်ႇၼႆႉပေႃႈ ဢၼ်ႁၢမ်ႈမၼ်းလူမ်ႉ ၼမ်ႉၼႃႇ ၽူၼ်ၼၼ်ႉ ၼမ်ႉယင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း မိူဝ်ႈ ၽူၼ်မႃးယင်း မိူဝ်ႈဢၼ်ၸမ်ႉၽူၼ်တူၵ်းလႃႈ ၸႂ်ႈမႃး ဝၼ်းၼိုင်ႈသွင်ဝၼ်း ႁဝ်းၽၢတ်ႇလႅတ်ႇမႃး ႁဝ်းႁၼ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇၼမ်ႉမႃးယင်းၶႃႈၼႃႇ လႃႈၼႆႉၵေႃႈ။ ပီၵၢႆယင်း ပီၼႆႉပေႃးလႃႈ ပၼ်ႇ ပီၼႆႉလႄႈ ပေႃးသျိၼ်းၼမ်ႉၼႃႇ ၽူၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပီၵၢႆယင်း တႃႇပီၼႆႉႁႃႉ ပီၼႆႉလႃႈ သဵင်ႈသင်ၽူၼ်ၼမ်ႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈပီၵၢႆလႃႈ မၼ်းၼမ်ပေႃႈ။ ဢၼ်လူႉသုမ်းၼႆႉ ယင်းၶႃႈလႄႈ ၼမ်ၶႃႈလႄႈ။ ဢၼ်လူႉ ဢၼ်လႃႈလႃႈ ဢၼ်လူႉၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇ ၼမ်ယဝ်ႉၼႃႇ ၼမ်ဢေႃႈ တႃႇဝႃႈ ၽြႃးလၢဝ်ၼေႃႈ မၼ်းပေႃးယင်း တႃႇဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆ တႃႇမၼ်းပၼ်လႃႈလႄႈ တႃႇမၼ်းပဵၼ်ၼႆႉလႃႈ ၼမ် ဢၼ်လူႉၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ၶၼ်ၶဝ်ႈဢေႃႈ ၶႃႈလႄႈ ဢွၵ်ႇဝႆႉဢူၺ်လႄႈ ႁဵင်ၶႃႈ။ ၶၼ်ၶဝ်ႈလႃႈ ၸႄႈႁဵင်ႁႃႈပၢၵ်ႇ ၸႄႈႁဵင်ၼႆႉ ၶဝ်ႈဢၼ်ၸၢင်ႈပေႃႉ ၶဝ်ႈမဝ် ဢၼ်ၸၢင်ႈၶဝ်ႈမဝ်လႄႈပေႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၸၢင်ႈၶဝ်ႈမဝ်လႄႈ ၸႄႈႁဵင် ၸႄႈႁႃႈပၢၵ်ႇ ၶႂ်ႈယင်း။ ၵူႈၸဝ်ႈထဝ်ႈ ဢသၢၵ်ႈတဝႃႇ ၵိူတ်ႇၼႆႉ ဢၼ်တဝႃႇ ဢၼ်တဝႃႇလႃႈ ငဝ်ႈၸႂ်ဝႃႈ မဵဝ်းမဝ်း ၼင်ႇဢသင်ဝႃႈ ပျႃးႁဝ်းသေ ငိမ်းၸူမ်းၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢမ်ႇမႆႈၶၢဝ်ႇၸဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပႃးထႆႇၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢမ်ႇမႆႈ ရေႇတီႇယူဝ်ႇ သဵင်တႆးၼႂ်း လၢႆးလွတ်ႈ မီႇတႃႇ 16၊ 17.775 မႅၵ်ႉၵႃႇႁႅတ်ႉၼႆႉ ၵူႈၼႂ် 10 မွင်း 20 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ၵႂၢမ်းဢဝ်ထွမ်ႇပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပၢၼ်ၼႃႈလိၵ်ႈ ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ သဵင်တႆးၼႂ်း တင်း ပၢၼ်ၼႃႈလိၵ်ႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ သဵင်တႆးၼႂ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢင်ႈလွင်ႈတၢင်းၶဝ်ႈၵူႈဝၼ်း တင်းသၢၵ်ႈႁၢဝ်ႇသီႇဢူႈလႄႈ ၵႂႃႇၽွတ်ႈတူၺ်းပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼင်ႇၸၢင်ႈထွမ်ႇဢိၵ်ႇၼႃႇ ၸုမ်းသဵင်တႆးၼႂ်းႁဝ်းတင်းလၢႆ ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။